Leshe. Leshe lakhi ni Aghunato mi ghenguno pisütsüni. Ni Aghunato mi jupu imlo imena he o. She aküpüghü kivi hitoi keu la ye timi agholo shi ye. Ikemu mtomu shikeu la ye hupa sasü aketoi. Kütsülvena he o. She ni Aghunato mi jupu imlo imena he o. Alo she küknalimi. Zugha shini kughani. Ike hutuveni. Niye zugha kemo ino theology pika ye achine kimno no mubla ito yutsa pinche ke. Kemo ino ta ino theology mo ke kushile kumana we. Hito kimno no mubla mo pa. Ike GB trophy kiva yulo. Ni kükami qo eno isa qo. Shikimthi ampe tsintache trophy kiveghi ke handmade pe thaghi. Ipu no shile ni Satami ye, chu, no mu juan bu. Speaker hitoikeu ye, ningu voice record shipu. Kagha pe kipu awo, awo phukela awo hachekeu. Ogo na mleme, ni kükami na isa qo jupa mleme. Oi, jumbi hiye oi. Ningu voice record shipu, hiya awo phukela awo hachekeu speaker ke Satami ye. Okay, ihingi la ana tomko. Kükami eno isa qo shikimthi speaker, nongwi sound system khulve pengela. Nongwi la ti wotu tsani. Tina to. Tem Scott mishkela shikimthi khola miya pikitskelo. Eni hna tem milki nisim no kila yiri kiri pile na je kupsa ni go we. Ege ESS na, sorry. Isa qo shikimthi. Khola miya pikitske pu sim ne kirpu tem jugela ikirpu sim pela ju spenge tighi isa qo la pithe zani. Oti aktuno. Ishile atughu GB trophy kiva yulo nom no khola mchayen shepa. Please qo ena agna tom qo khola mchayen shepa nong ye Mister Kakiho. Isa member aga mi te pressure tana kam nong kumtsin thangna she. Mister Kakiho. Tipa ulana NOC mo gila no mi khola mcha yem na ge pi tighi ti ni hna tum kola phila tsanye. Cho. O irinjula. Ego no shikimthi. Irinjula donation. Ego na agle shigan. Ege te donation ku kya pepa. Irinjula mtom shive ma ye agil kive akela aphau sive gep shagna ku ku shivagna mo Strikers FC and Young Riders FC kumano volunteer seats nge pi. Irinjula ne ko pe pe tsani. O abdi no. Akiniu GB trophy kivekela referee kuno kuno gha mishagna mo referee association ye NOC gokshena gha mila lumogela ye referee association na. Ishipta dala nyaga mkobol practice bujege hule gari kutsi vegela. Ege ikile na town na gari kutsi vege. Egela Apazau police uniform ope mo nyawu no he agna tom kola penyu. Police uniform khapui kiran shibe kimla ke agna tom va. Egela police uniform khapui kiran pu garna kutsiva ke te garna gara sai chigele pe khiva ke jo. Kusho pe khiva gara. Ka te ve jo kusho pe khiva. Egela police ye khiva ke ning no kumske pana khatele sna nga shanye. Eh police ye khiva ke kumok mo ye gela. Phone ni ki pepo ino police la phone shi. Apa phone ni ki pe ino police la phone ni. Nino police ke nino khata yo ma sa dono kish puta no police pu police la phone ni ngela ni pu uniform bu chene. Ake agna tola police ake ko ata ni na pa police ni no uniform pu pu pe mo ni te. Ti bene. Achi pu khata shi la mo ya no. Ono atsini no isa member qo shikimthi. Sim cup ghenguno kiveu nya gha ye aji juke pu achi pu lona akisha shitsi penye ghenguno isa member qo la piven. Aji juke pu akisha shive pu salu kep sha ke qo salu mole pu ina pa pana abole na sholo ku yuki sa si isa sim cup la kiveu chenye. Ege isa qo aji juke pu achi pu lona akisha shitsi penye. Ni isa member qo la pichilani. O, highi isa member qo lo peni, eno GBS qo lo peni. Atsala khije hi bol, atsala chighi thana, chighi dena ipkeu mtsümshe. Nongu no invitation sikena, atsala chighi thikiven, chighi thikiven ipkeu pin thono, nongu go shit pa ishipe munye, tighi pile tsani. Ku rongu tem khamye, akholo timete atsala chighita ipi atsala chighita sala lukto pe yu kaha uva pu. Tem khamye aku hepa pu atun na aku hepa pu lo chuva yu. Tem kolo hazar kina khepung tsipu. Hazar kina khepung atsala chighita kiye gep kya. Aphagna to pe ga na mo nongge pe ke pro ye pon shi ye. Atsala invitation skin na. Atsala mtsümshe tsütsüpeni auno ti isa eno GBS qo lo invitation sikela tipa tsütsüpeni ti, ti mtsümshe veni. Ono asha khala uchage. Ningu pamu okito. Stand up committee shine shage tijla. Nye ino ishi timgore thopu zagashko pai thulpes nye ishi zagashi. Ke iko ga zaga kishina ani pui thul ke cho. Ningu pamu okito iko. Ke five ke yete in pur five thang nga te ama. Tam cho me age ba. In pur five ke, ningu pamu okito in pur five ke. Ege ningu pamu okito, William. Tite yu sha ga ba chim thona nye. Azu pa nye. Tite yu sha ga na ningu pamu okito chim thona nye. Atsu he kipo abori kipo mpulo ye gelo. Ishi pamu okito, ningu pamu okito. Azu, pula kamera tla mun tawe. Ishi. Atsa abori kipo mpu, jaja, pula kispun pa ye te. Ningu pamu okito ye, ye ma kanya ina ishi timghola zaga, zupu zaga shikela shigete, pave cheu nige pi titi, nongu la pivetseng. O, ningu iti je guest speaker shiskeu, Mister Iloka Shohe, Sim Games and Sports, la, ova kyo. O, paye ova mtha kemo, ego na jo, tsimon shi. Pasha gam panima. Age hile, agili ma ya, agna to, ki pimi ku yela chira. Ajalo mama, ki tina ga pa nongi, ikuru bu ye timghola tsapina noga we. Age, paye ajalo mama itija tsaghle shipiva yo. Age, paga ajalo mama tsaghle shipive pu ova age no nongi patoi timsa phe, timsa phe mishima sa yo no. Paye ajalo mo ye cute paye hesatske pu ningu pamu, Iloka Shohe toi ajulok sa sha gamo kiri timishi pu timsa phe lo pi. Tiri nirna to mila pen. O, asha khau shighi, aghili mkümtsü, akiniu GBS trophy, ningu hiye running trophy shina keuno, akiniu GBS trophy shikela, kümtsü side back phuighitsü penye ti shikim thani. Kughungu kebeba aghna toye ighono mko, o amul no chilogiu, players khamye fupo va keuno, side back la atughesi pu ili unge keuno, side back phuighitsü penye, o, asha khau shighi. Ni huna to ngona ale kipe mkuta mani kugela kugela kaya gona ti mgola ipe lo cheki mkuta mani. Epo tetisha personal lana pana ngu bashira mo gimo ni tam kheks naga. Oshkim ti ihingi la ya oili moili mi ki petske belo. Ana gaiba. Akim na nan pa ke to ba. Ka kije ni tam kheks naga sikela oili ni oili ana ju na na gaiba ke to. Nge tongno akuphola yo Jesu tamo oshkim ta agna tola yekpa petske lo. Ni agna tola yekpa petske mo yo no ning pam kheks na gala pani o shikim ti isako. Ning niu shahai ikto kusigela ning papa shito shina le tola sa yo tipa ki yeslo. Lo kem kuta ma le petuja yo no lo chem ghosnes lo. Ebu lo chem gho bela tim bela tim gho le pepe nyong lo. Ning ta pa shto si lo chem kuta lo tim gho le pepe nyong lo. Ning lo chem is nek chas penye nong kum zishkim ti. Achipe.